जुथाई, नमस्कार दर्शकों। आजकल हमारा दिमा हासाओ में पेडी हार्वेस्टिंग हो रहा है। हमारा झूम खेत का जो पेडी है, ऑलरेडी हार्वेस्ट हो गया। अभी वेट कल्टीवेशन का जो है, हार्वेस्टिंग हो रहा है। और हार्वेस्टिंग का बाद अभी जनवरी महीना में हमारा हार्वेस्टिंग फेस्टिवल बुसु जो है, वो होने वाला है। तो आज हम बात करेंगे बुसु का बारे में। एंड हमारा बुसु, दिमासा का बुसु जो है, तीन तरह का होता है, हांगसोंग बुसु, सुरेम बुसु और जिडाप। तो हम लोग आज हमारा ये जो टॉक शो है, इसमें हम लोग बातचीत करेंगे, डिस्कस करेंगे हांगसोंग बुसु का बारे में, उसका प्रोसीड्योर्स क्या है, रिचुअल्स क्या है इस बुसु में। तो मेरे साथ है माननीय श्रीजुत फाइजेंद्र खरिगाप्सा जी, renowned social worker है। नमस्कार। नमस्कार, नमस्कार। तो आपसे हम जानेंगे हांगसोंग बुसु का बारे में। To ajkal gedema, Hangsong Busu la bede khlaihi jenba? Hangsong Busu, jing skang ha mani phaiphaba lai thikhala, Hangsong Busu la, poila jenmani skang ha ning, masi Busu jikhaihi, ode Busu jibani yahon ha, da jare thila, bo noro norai thidada, kharaorao daobayaba, ba naga mala baisingyaba, bo phoisa jang yahon ha, nolai si jang, jithaolaidu. Acha. Jithaolai khali boha rajirao khajasiya jaodada, naga malarao bo jodi nangjaore thikhala, nisi la, jini Dimasa ni dara disa, Busu gedeba la, Hangsong Busu se. Nisi balailaidu, naga malarao balailaidu thade, Hangsong Busu manaoman sesta khlailai sai, nisi la bede baodu. Ode singlai dada, jodi boha naga malarao jare do, nisi kharaorao niyom khe thiriphu khare jing de blainang thikhala, first gaonbura no ha mithing jadada, bosi Hangsong dol baigolaima. Acha. Nagarao, malarao, malairao la hangarao, kharaorao dorkar giri, raji ni nagarao, malarao se dangphuba. Odebani khlaihi, bosi baigo jen dada, poila ha phintham la, buthu jang dangdama nangdu. Hayaoba jalathing, hakhonba jalathing, da bises khlai jing la, maithai sin jenba la, hakhon, hayaoba ning bangdao hidu. Acha. Odebani phintham hayao hikha thala, hayao bolaiba niya na. Jing haoba gong ni thidada, Acha. jing ora mai kharanglaidu. Acha. Bo haoba gong ni thidada dadi mai kharangma nangba thikhala, raji ni bisli haoba gong laodu, bo Hangsong manaoma thikhala, naga mala ni Hangsong dol haoba gong la laodao islamba. Musi tha laodao islamdu. Acha. Bo musi laodaoyaba hisab jang, haoba ni dam khe gari, barayaba khe, jing mai kharangdu grao de. Acha. Bo mai kharangdu. Bo mai khe kharang se suhi ju songma. Bo nadi kharangdada ju songba thala jing. Manaoma thila, naga mala Hangsong manao khan la jaya, boni la. Gajaibao nangdu dara ha. Acha. Odebani khlai bo gajaibao saimani khlaihi. Ju mai songkha se, gaonbura naga mala ju mai songkha se, bo gajaibao bo niyom jang sainliphuba, thala. Ju songlai dada, bo ju rakha thala. Naga mala ning raji ne khanarima. De raji ni kharaorao hangarao nisi. Nisi Hangsong manaoba ju ruphunang thiban jing la. Hangsong la manaokha. Da jenthan la gajaibao nangdu. Acha. De raji nisi gajaibao jenthane naibaidi. Gajaibao nadi thikhala ora la, maithaisi bo naga mala jahi danghi dongba ha, boni guardian jahi dongma. Acha. Boni mapha jadada naisuhi dongba. Gajaibao. Boni khlaida se gajaibao de nangba. Odebani nagarao malarao gajaibao saimani khlai, kharaorao khe bojong khlai dada, gaonbura no ha khamlai dada, sere hamdong nang raja re here blaiyaba dong nang. Tada rikhilai, yahon ai damga rao de cha dong nang. Ode jodi thik mai kha thala. Oleiba ha bo, cha dong nang thiyarao khe. Gatham la skang, gini la skang skang sing balangma nangdu. Acha, acha. Sing dada bo gini japhiya, thala. 3 number ha singjaoya la bo la jama nang. Jama nangdu. Jodi ning balaihi dongkha bo direct, bo ning jare thidada ora phaiman dara giri. Dara giri. Rikhi dama nangdu. Acha. Bo khe se jing hamjaoba, bon ska hamjaoyaba jodi, erba nangjaodaoyaba dong khala. Bo hisab jang. Sima nangdu go. Jodi bo gajaibao thidada bo khe jodi thik jare thikhala, asba khe jodi thik jare thikhala, bo ju songyaba khe, nagarao, malarao, bainbuhi, gajaibao ni ha hoksing baima. Acha. Hoksing baihi danghi, ora ha, bo ju khe bai dada, raji jang, okhali sariya horsi la, gajaibao no ha gila bailaima gra. Bailaima. Okhali ning first gajaibao mai kha thala, jakha. Aro de, bo gajaibao maiba hamthang la jaya kho. Naga ni bo hoja, mala ni bo hoja nangdu kho. Acha, gedema, bo gajaibao jaman la asba qualification olei, mane bede jama olei aba? Bises khlai dara boni qualification la bede thiba, tebo jing dangba jiba naksa knowledge ganang, thisa du. Quality nangdu. Dongyaba quality nangdu. Bo quality la, main la boni khalauma. Masi khalauma nangdu. Masi jahala, jing la du, balaiba thisa du, mane talent nangdu. Talent nangdu. Somoi somoi an dadi khusi khe bede dangre. Bede jakhala, ansarao gra khala bede khlai pholama nangre. Thik. Naga mala dangjai khala bede thidada, yao ha dengma nangre. Ar bede khlai dada yaohai khala, bo mature sungbutu gela, yao ha dengphunang. Ar bede khlai ang bosi jang grao si jahi dongphunang grao de. Acha. Hothai silai lugulai jahi, bede dongphunang. Bo oleiba knowledge la nangdu. Nangdu. Odebani khlaihi, gajaibao mai kha thala, bona subai dada se, jini ebo khijibon raji brena, prai khalasan brena. Okhali mojang se, go, naga ni bo hoja, mala ni bo hoja. Bo la gajaibao thala nu sining rilaba. Acha. Mapha sining. Ba jadangba naisuginya ba la. Nagarao se mala rao se. Nagarao malarao. Muge naisuman la hoja nangdu. Boni khlaihi naga hoja nangyaba saosi. Pharai saosi. Acha. Hoja la hoja sramyaba ha pharai naisuma. Naisuma. Ha. Bo khe sungba ha. Raji ning songrima. Thikha tebo raji naibe riban skang ha, gajaibao khe sing du je, nini baothai hala ning hamjaoyaba la. Ebo hangsong thoro la damga damga dong duha sosila. Ning la here khe naga hoja jakhala hamjaonang. Acha. Ning yaobai mai dongnang thibo khe sing du. Jodi boha gajaibao jayaba se ante ne de asma bo ja du. Nisi raji rao saikhurikha ning, sugurikha ning ja du. Thikhala raji ning saikhuma bone rima. Tebo mapha gana khe jama nang du. Acha. Ning banji busa, bandula busa, ole jaya. Suliya. Karon, subung lang dangjaya lao setan jaya. Jaya. Dangyarao ning dangjaiba, juyarao ning jujaiba. Grao bo dong, grao bo gibi. Odebani khlaihi, mapha dongkha se, basa dangjayaba khe jujaya khe, sainlai phlengrima thikhabo, raji jang sainlai phlengma thikhabo, gajaibao jang. Sainlai phlengma thikhabo, oleba nanglai du. Odebani, haojangyaba la, bo bul jahala, kha khaistao khaistao digao langlama se, sainlai phlengmani chance bainangya. Odebani khlaihi naga hoja jala thing, naga pharai jala thing, mla hoja dong, mla pharai jala thing. Bosi mapha ganang jama nang du grao de. Boni yaona se, go hangsong lao khalim sangla phura niyom dangma nangkha, manaoba suru jam nangkha. Manaoba ning hapta sia phintham bo khlaila balai khala, balai hala phingin bo jalaba. Ar bo sere sere gabakha, bo gabairong bising hala bosi dangba, manaoba balai khala dangtharma nang du. Acha. Najiban manaoba? Bo manaoba jakhala nina du grao thikha, hakhondrikha, hadurikha, samphirikha, mairarikha. Bo jakhala, nina je dangba, boni dangbarai ning rima nang du bosi. Gajai. Rangjang. Bo rangjang se, bosi jibane khoros la baiguma. Acha. Odebani khlaihi se bo manaoba. Tebo, hangsong mane buthu jang manaoba grao khe ning jing hangsong thinaiba. Sereba la hangso thidu, sereba hangsong thidu. Khrip bo suban khlairila hangsoba thidu. Erla khrip suban hangsoba thidu. Odebani, jai jala thing jingla, hangsong thibo grao khe yabai khala ham dong nang. Khrip bo songphabani grao de. Ode, ode, ode. Grao la ode slam du. Ode, ode, acha. Ode gobo du. Manao phalangma la bon mane dangiba do. Ning haduriba, samphiriba, mairariba. Bon la herena dangridu, bola phuisa rima nangdu. Manao yaban bising ha. Malai kha thikhala. Bo khe garibo, ora member dongya khe garibo, malai na raji ha dangri phudu. Bobo ole ning rima nangdu. Ar gabaya rao na dangkhabo, bobo ole sin rima nangba. Bo sisi ning grao da. Tau ya da grao masi ama bo nolai baji hala manao ya dai du da. Nolai baji hala ode la manao ya thikhabo idi jadi dong. Jodi ora manao ikhade jing la bangdo hi mainang. Acha. Ni nane dang bathara jikora dang ode bangdo hi mainang thala. Ole bo manao idu. Nolai baji habo. Nolai baji mane given source khamai dong khai, oleba manao idu. Acha, acha. Oleba dong, oleba imo da do era bela hadu phia, haduma sani phaidu na. Lai khala ora hadu bian la bera giri, samsiban bo, ole bera giri. Ar bo khe garibo din dala, kadang kadang manao thai dong. Era ba bra, era ba na fishery khurikha na. Era ba na haji phairikha, kole aba bo dong. Dala, ole, manao bo yaona se, somai sophai khala, du gajaibao ni dangba thiyaba, bo khusi phaida du. Gajaibao ni dangba thiyaba jahala, maithai sini phinsi. Bo gajaibao noha nadi khusi dudao thaoba, gajaibao snadi khe buthu jang dangrima mijing du. Gobo le sainsi dangma nangdu bo jala, raji jang. Raji jang dangma na? Raji khrip, ansa, kharao, naga, mala, hingga, je hingga jamsi. Khrip bo thangphudu ora. Acha. Ora thangkhala, da hanjar khamban hamlaila, bo gajaibao ning bebostha khlairima. Acha. Ode hem, raji rao la danglama. Ode sining. Ode orang san danglai dada phaikhala sariya. Ora khalai khamlaima. Khalai khamba ni yaon la bailailama. Acha. Ode sining. Ode sining na. Mane bo gajaibao ni noha khusi dangkhali. Ang khusi dangkhali, grao de ole. Uli sikaning ha bo manaobani khusi da habala jamdu. Jam, bo jala, jamsi haro erebana. Bo member on bisaning dangsiya dongla bo dangphudu. Dangphudu. Tane go ulin dangphalanglama grao de. Acha. Dangphudu si dangphalangma. Dangphalanglama. Somai suya dusi. Somai suya dusi. Busuni somai suya dusi. Bon skang ha, go busu suman skang ning. Difung saoyaba thimasi program dongkho, dara dongkho. O difung saoba jala, manang gada hala. Ju dengma thikhabo, ju skoda dengma thikhabo, dihu maiya. Maiya, ha. Odebani khlaihi boha ju la wa gathang ha dengkhala phai jadu. Acha. Hamya langladu, mijer langladu. Ha, ha. Odebani khlaihi bo difung khe saohi. Acha. Hamsi phraindu. Hamsi phrain muthu dengdu dese. Busuni ju songba ha. Skor blakha thana ora lusing lusing muthu deng re khaure. Ar masala duha se nolai nolai habo di supply maiba na. Erba nolai habo di kor dongba. Kor dongba. Odena busu jiba ha, ning pipe jang labuba, Sintex jangbo. Khaoba gar jang labba maiba manangla giri. Odebani khlaihi manangla. Di buha di khaoiba bo, bo difung jang ning, di khaoba se, di bo jang ning, store khlai dengba se. Bo jang mothoi dengba se. Sangla, nangla drum ning maiya jingla. Maiya, maiya. Tanki bo giri. Bo difung jang khaolaba, masala odebani khlaihi busu habo. Hamsin jing busu jiba dukhu jalaire. Hangsong busu ha. Naga saraola difung baingi baingi. Phakrong sola jigao thadu. Acha. Jing na jing ansa khaisithao bala ede jaha. De naga saraoni si di khao. Biri khainang then jajaolaba. Acha. Acha. Anja hi go liwa khoi khoi, de jing acha. Magai ladu kho, difung bai ladu kho. Milin bani go, thanggan thangba phaiba uwada. Gisim ban disim nangtho ladu kho, jiwa thong ladu kho. Saobani. Oli kham sining saoba se. Oli kham saoba sti. Oli kham mane, pala ya gothai grao de. Gisim gisim khlaiba grao de, bo, jadi yana yung suphiya gothai, gathang bahai jaya gothai, oli khlaihi. Tala min khusi buthu jang dang ini ala bo masi bo abo. Raji jang naga jang mala jang ga jang ga ji jakre thangba se. Bo abo. Song soba ha. Jung soba ha. Thangga ni wai suan bo tar jang la. Tara dong. Yana phaiba bo wai khe bo. Luthai buma nangdu. Ode ora bula hagra se saoba da. Hagra se, hagra se, didar gong. Oran dainba, oran saoba. Ya maikhala, maiyakhala, alga dainlaba, da bara saoba hamdu, ora saoba. Oh, didar gong ha. Didar gong ha. Didar gong ha saoma nangdu. Didar gong ha saoma nangdu. Acha. Ji wari dongma nangdu grao de. Acha, acha, ji khaoma ne, na? Oh, ya. Ora wari dongma, yala jibu, thabo, ji bangma nangdu. Jibu habo wari hamsama nangdu grao de. Jingla, waya saoba saoba, wai khorom saning, bo jadang siya besti. Makai riba, bukha wai siri. Ode ni hala bola, kham thalang ladu. Ning juni deng khau krem na stramia. Wai thei jang kham lang ladu. Ora dang siaba. Dang siaba, go giji si khon phalang laba, khathai ba, phrain ba, goli. Ode he, bukhe. Raja labu dada, rajin bo naga mala ning. Nodra haklia, thal jala kase bo naklia, phrain laba grao de. Phrain ba, sugui dengba, go yona se, ju mai kase, ju ke ora jaba. Sugui deng laba. Boni ala, busu jiban somai sopai khala, lai ning phangsla dang yaba garao phai bukha. Phangsla dang balam, busu jimani kongta hapta sile sikang dangla manangdu. Ar ibu bren dara mode tala phangsla dang balam jing wadu jangbo khaya, thar jangbo khaya, ole khathoya. Khathoya. Ar sainsiani balai manangdu. Sainsi balai. Wa gabla fuda se pharao tharba jamsi. Wadu, wadu giri. Dao dindana phangsla dang babo, hapai gibin kisa dang de gibin jadu. Min la jin ebren ala, basa waklong yaba bo se min thidu grao de. Bo jama nangdu, jaya hade, giling basa jare, thidu ko. Tabo, ar buha, na thima dausari bergai ho du jing. Nole jangka jila ren tham khlai du jin rela ren gin sining. Acha. Ren tham ya lage ja donai dumu tabo. Dara neng jin de, ren gin sira, ren gin jin riba. Bo phangsla dangba kharon jahala, odin la hangsong busu jima salaiban proman jadu, masi jala, nabrai lamjongman git, ar min jahala, jingla bo busu ha, nagarao ni khlai dada, naga mala ni khlai dada. Mana thibala naga mala ni stai ma thi. Ode, ode. Bo ha, min de, jingla misep khe ni stai du thebo. Misep khe la, bere hamba hamya yaba garao bai gudu. Acha. Odwen khlai burun khe, jing hamba khe nai re garao de. Oho. Burun khe. Hamba burun khe nai dada, labu hi. Sthaima khali je sumaya, sthaima bo sumaya. Gajai bon nungsang. Nagarao mlarao bo khe iga surima. Thao dorima, khnai rorima. Phangsla langma. Acha. Phangsla langi. Bo khe phangsla sisingma. Phangsla ija habrima, ujang bai golangma. Ode khe dase, oram sang labu dase, daima thebo, daima garao de. Boni yaohon ha se go. Daima grao de, boni min, jaikha grao de. Yaohon ha la, bo gibin nangyaba, mise buthu go daila phuka. Ole yaba jati. Bin, boni sika ha, hangsong busu jibala jimona sthaiba, thilebala. First sthaiba mane, okhali mi dainjen ba grao de. Mi dainjen khali la, rajini bum nang daindu. Acha, hangsong busula hor wa, bisle hor sni. Total a hor sni. Sainsni, na? Om, sainsni jaidu. Sainsni ha hor brisin bainai ba thibo. Thebo naina ko ang sibo ke isap lai jiya. Acha. Nai dana de jamni ten jamri la ole jati. Aha. Thebo. Sthai khali phuila, sthai khala. Phuila khali sthaima. Om, mi sthaima. Mi sthaima. Mi sthaima bodala rajini bumujang. Rajini bumujang mi sthaima. Mi sthaima, bo hosigini. Guru bisa jang dainji khaoyarao, hosigini dongkhala. Acha. Mukhali. Sthai phala phudu grao de. O, rajini sthai ba ha, na? Rajini sthai khali, du jing jala rajini dainji laikha buthu jang. Nini guru bua do jang bisa masi dong. Bobo, bisa alga ha dain phala phudu grao de. O, de. Jabo raji khe dainda manangdu. Raji khe dainda manangdu, raji khe dainda manangdu. Bisa nisi gaothai phuma, goli bo, dongmala dong. Bo next jala jing naga mala ni thidu. Bura saingin, saingin baha. O, saingin baha. Saingin deha. Sainginba ha, naga ode mala ni. Ukhali bo sainsiba first day khali ar gibin ukhali labo rajini sthaiba, ode rajiri, raji hisab de khali khamlaidu, ran jamdu. Na? Jamya. Acha. Bo sthaidu, bo mugong khe rondu, ode. Naji, naji, o, mugong mane bo naji. Mise bain khe. Mise bain khe. Mise bain khe rondu, ode sariala, ukhali ning, gorode, nini. Skala ode ning gaja bo nan dunglaba, naga mala bo khere bo. Te o thuya jiya da, garola. Nangba khusi aba sin phaiba, tralaba ode to. Ukhali la, o rajibo, rajabo, nini naga mala jamsi, baikho thusingma. Acha. Bises khildara. O, acha, acha. Khoro la thuma naya. Baikho thusingma mane, bising gasaikho dangdu da, ukhali msala, naga mala, gasaikho thuma nangdu, raokhima nangdu. Baikho mane Gajaibaoni nohaning da? Gajai nohaning. Oran baikho dongkho, ijane nikhorabo, Gasaikho. Gasaikho si dongkho grode, naga mala dongginyaba. Naga mala dongginyaba. Ju dengginyaba, mugong dengginyaba. Ukhali bon khli mai upha gardu grode. Acha. Bo ukhali de, ukhamin sari ukhalim khusi aba de. Mai upha gardu, koboni asol. O khe mai upha gardu sila prai 12, 1 baji jadu bade. Basi khinaro japhindu ura bo nobo. Mane magain bajang, barsi bajang, madai biba. Taono ura ban khinaro jadu. O, bo mai upha garba. Sari mai upha garba, sari asta dong bujera sti. Uni jadu de, ukhali la, ukhali sari aneng bo jing naga mala ju huiba thiba, ukhali sari ju huirego. Acha. Thebo nagarao, anggarao naidukdu nuphiya. Bi next khali jade. Next khali mane sainginba. Sainginba. Sainginba jade. Second day. Second day ha ukhali jade. Rajini, ya Gajaibao subai jirima. Rajini. Subai jirima mane bangkha bangya abo, ningkhe makham jirima, makham jiriba ha. Mugong khe, pondro dainda, pondro sui sui bao jirima. Os khlai. Ambo. Subai jiba hisab de na? Sudada thik bao jiriba khlaibo khe, subai jiba khlaiba. Acha, ha. Sudada riyab khe jibani subai jiba. Subai jiba. Bode khlaiba. Bo next hala, Busuma khali jahala. Acha, era agidema ju, bula subai jiba mane, hisab lagi, khrip jang baosi ronlai baosi. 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 Thanok phaido giri. Giri, ekdom. Olai aba. Mane Busu jikhali khrip thanok phaido giri. Giri, giri. Ganang, ganang dukhiya khrip saos giri. Saos giri, olai aba. Ekdom. O pondro ha, jena pondro ha sudu, dinana se bila maiba, bola bila giriban. Pondro khlaidu, dubo bo taran thaolakha. Pondro disa sa thain dada. Ora go mugong khe oblai sini singba, go nini khuba. Phin Luari msang lahaba ora mugong ni siba bo pondro msang je khuba. Bo se khao khu grao de. Ode, ode. Khalam. Te gaja bo suba jiriba nyao na se. Naga mala ni titharla, sthaima mi, sthaima na. Okhali se mana bo phaksa dangba burun habriba tisa grao. Omo se khe habri mamu te bo therao bani misela jro jro ya. Acha. Odebani burun khe habri ju grao de. Khalam. Suba jirima, ya nokha nai grao de, okhala, naga mala dainju da, naga mala dainju ar second bola, day khali. Second day khali, ar bola, idib jadu kho, misu ronba jida da, okhali rajiha, angla suliya, rajiha mugong, gaba mamu phuisa giri. Acha. Gole aro khrip bo jathe maiji gotai. Ora mosang, misu ronba sida khrip ne ron dukho. Naga mala ni gide ni phrang? Naga mala ni sang. Acha. Ar sere na, bises khe da din dana de, sere gi che gaba phiya ko, bilis ron siwa de goro de. Acha, temo nangla rajiha ekdom shooting slam da ne ron du goro de, no phrang? Ole. Ode hem, de yao nala. Busuma phaikha na? O, Busuma phaikha, okhali sariala. Sain hade, naga mala, Busu gama. Hainga raobo, hainga jiraobo. Mapha noha, ba rado era noha. Busu gadu. Ode se, phin boni yao na se. Kharorao, bo norono rai thida da, jemon gon, maba, harong baima, hokhuma, hokhlaima, longthai lemlaima, goleiyaba, goleiyaba ode jakha, bo, saintham baha. Saintham baha. Nini ade ibo bese bagaoyaba la bakhal bagao bakho. Naga mala sthai khali. Naga mala sthai khali sariha. Busu, miya mugong ronle blai khaning. Ibo jom jalaidu, ron thang, baigolang da se. Bara jaga hamba maidu, goraha, bagao biba grao. Bagao ma. Pun mane feel kisa, disa sanang du, goro de. Don bangya ba de. Uli bala, gajai boni role la, hasba dong. Bo ukhal de rol de alga de dong ya, michibo. Khali min de, ora bagao huja, dongma du go, bunyao na go. Naga mala, himbama. Min de bagao huja, jaya rao grao de. Ren gini bo huja dong, usi belai manang du grao de. Masainjik miya na udi ning ren la. Om, ren la grao, miya rao bo, masainjik rao bo ren si, lao bo bo sel laba. Bo sel laba. Om, bo sel laba. Baisi gede, masainjik rao bukja na, ora miya rao mix khuja, mix. Mix, mix, mix. Grao na ijang belai khala, miya rao ijang bison, thala ijang bison. Masainjik rao bo bison, thala ijang bison, grao de. To line lao ba grao de. Phunsa. Mili manang du. Om, mili manang du. Phunsa son. Om, phunsa son. Phunsa sela, sagosi phunsa sela, sagosi phunsa son, jaba nang du, gule, jadi grao de. Tela bagao ma, bagao baigolang bala, philala. Hauda du. Phunsa se chak ba, tela baigolang ma, phila sui si. Sui ma, ude ora bolen go. Acha bo baigo bala bo, bagao mane baigo ba, hala, gajo ba nung baigo ba na, iding so, non phang thangi thangi, asi jaga, khula jaga joma jaiba. Haidar dada gajo bona bujom jaba. Acha. Gajo bona bujom jaise, gajo bona ijang, dirga da, bo dirga, hoksingma, line jang ne, bona se go. Baigolang ka tela gora bagao bo jan ka grao de. Acha, ha. Jaba, jani ulai ning, phila sui ma grao de, phila sui da ora bo hangsi. Hauda da se, bona se go. Bagao ba suru khlai ma grao de. Kabo era, gajo ba uni phrang baigo bala, bagao bala jenya, khudai sala khali, bagao man bo lama himan, bagao man thangma. Lama ubun, ubun. Bagao phalang du. Bagao phalang du na? Am, am. Bagao phalang du. Bagao phalang du, de bara sui da se. Niyom jang bisli bide hem manang du ki hem acha, acha, okay. Ar bo hem bala, suppose release ni skang bo gibin bisli bagao du. Jing bo phangsa dangkhala bagao du grao de. Bagao du. Phangsa dangkhala bagao manang du. Dara. Dara. Modi bani. Uri skala bo jita jita la phangsa dangphiya. Dangphiya, dangphiya, dangphiya. Jing din dana nulai nulai udin dangla base. Tebo nanglai thila tangthoya ra jaglem sa jare.